Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwanya. Biokele. Ndimba de gatomena nte fana na yenia. Yenia. Dila ndimba de gatomena nte la fana na yenianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba de gafana nente magafana na yenianga. Be, be, betila. Sélection. Victoire. Akwa tutukiri, akwa tukwenda, akwa tukutuka ku Mbanza Kongo. Tuzoluka nwango ku Mbanza Kongo. Tala chouchou nanga ku Mbanza Kongo. Yaya le vrai malien ku Mbanza Kongo. Tala yo wayengo. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela. Mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkund'eno, Maria Masamba. Ngizidi diaka mu lumbu kia unu vava kimvuka kieto, Kikongo Talk Show. Na YouTube tunina mwamu, na mwamu mpe Facebook tuna mwamu. Kansi o fulu tuvwandilanga, tubokelelanga kio vo vana nsanda. Dina vo unu kia lumingu, ngizidi diaka mpasi vo twiza twamokena mu ndinga eto ya Kikongo. Ehe. Ndinga Kikongo kikilu i ndinga ntoma mwenanga kiese, yatoma vova, yatoma mokenena. I dina vo kwa yeno awonsono luta kutulanda mo mu lokole kiaki, iluvene kiambote kieno, ngemba mfumu yakala yeno, ye lumingu tuyantikidi lwakala lwambote kwa yeno awonsono ye makanda meno mawonsono. I dina vo tubokasiana, bokela ngudi, bokela se, bokela nkaka, bokela mwana, bokela ntekolo, lwiza twavwanda mpasi vo twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani, i dina vo i Kikongo i ndinga eto. Ngizidi diaka o lumbu kia unu mpasi vo twiza diaka twamokena mwamu ndinga eto ya Kikongo. Kansi luzeye ovo, vava kimvuka kieto, vava nsanda kikalanga mono mosi ko, tukalanga kaka ye nzenza, okwiza kutukingulanga, tumokena yani. Dina vo o unu mpe nginina ye nzenza ame wa kafu-kafu, nzenza wa mpwena ngina yani, kansi o mono kilenda kunsunzula ko, yani mosi osinga kudisunzula kwa ndonga awonsono ita kutulanda, mpasi vo bazaya nani ngina yani, vava mbel'ame mokena yani, tunina yani mu nsinga, mpasi vo twasobana e ngindu, mpasi vo twakayana e ngindu muna ndinga zeto za Kikongo, muna kutusongela diaka o mambu nkaka yeto ka tuzaidi ko, ku mono kize ko, yeno mpe luta kutulanda, ke luzaidi ko, o vava i vava tumokenenanga. I dina vo kwa yeno awonsono, Nkongo miawonsono mia Kongo dia Ntotela, wakala Nkongo wa Angola, Nkongo wa Kongo RDC, Nkongo wa Brazzaville, ovo Nkongo wa Gabão, yeno awonsono ilubokele, lwiza lwatulanda, lukayananga mpe e salu kieto tuvanganga, mpasi vo twanata e ndinga eto ya Kikongo yenda o ku ntwala, twanwanina e kinkulu kieto, twanwanina e ndinga eto. I dina vo ngina kaka vava, yavana o mvovo kwa papa, mpasi yani mosi kadisunzula lwa wenku mbwani, mpasi vo twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku papa, udisunzula, mvovo kwa nge wina. Kiambote, ntondele beni mu kumpana ntangu yayi, kadi nkwa luzolo kaka, ye va nkwa luzolo kaka, azayanga vo awa tusidi yau ka inuni-nuni ko, me kimbuta. Mbote twavananga e ndinga wakana. Tomezakana muna dia luyalu, muna nkumbu ya Francisco Tunga Alberto. Kansi tukumbu ame inanga muna menga ma mwana Kongo i Tunga Makanda. Mvwilu muna kanda dia Kinianga Nzinga, evo Nianga Mbengi, ngutuki mwana ngana ne Ntekolo kuna kanda dia na Mpemba Vunda, e dia Vunda, e sala Vunda, mamonsono Vunda. Ye mvui kuna kanda dia nkaka mpe dia Vunda. Ngutukidi kuna zunga kiki kwangu wau vo zunga kia Ndamba. Kansi muna nsi a nkulu, e Ndamba kunima ikwizila zunga kia ngani kia wandu, kia makosi a nsanda. E kuna mpe kwa moni kakala mbuta mosi ona wasisa e masivi va nza, wawutukidi muna zunga kina, i mbuta muntu Kindulu. Sia vo, e mamawonsono kilendi mo swekwa ko. Nginanga kuna lumbu ya siswa, evo twasiswa, kwa mbuta zawa enda kwa bonso, aki mbuta muntu Mavwila Makama Ntambu, aki mbuta muntu Mike Antonio, aki mbuta muntu ayengi, amene fwa, evo avundidi kwau. Yo wenanga moyo, na aki mbuta muntu Ndombele Vundu, aki mbuta muntu Faitoma, e ni tuzivwidi vwa Lemba, aki mbuta muntu José Mata. Ankaka meso mavwidi vwa fwa, ankaka bo kata tena madiaka ko. Sia vo, e vava tutamwene mbebe ya sake, e yeto, na luzolo lwene luvenge lwa tuwendinga, e moto awidi ngwe mbuta, kadi kavena muntu vova diambu ko, avo kwa silwa dio ko. I sia vo, lwatoma kivula moto vova e unu, e unu, moto awidingi kwa mbuta zeto. Tondele, ingeta. Ingeta, tutondele, tufiaukidi, muna tomba kudisunzula. Nanga mpe nkangu awonsono uta kutulanda, batomene landa, bawidi e mpila udisunzulwidi, i dina vo tuvutwidi kikilu e funda dia matondo muna kututambula e mbokelu eto, mpasi wiza mokena yo mono mwana ku Madi ya Masamba, wamokena yami mwa mu ndinga ya Kikongo, mfiaukidi kikilu, mvutwidi matondo mayingi wau. Twakota mu ntu a diambu ditunete vava vo, e diambu tuvovele unu, ngikakani a Kongo, yau yoyo muna kimputulukezo bavovele vo União Tradicional Kongo, ngikakani a kinkulu kia Kongo, ku Ngola. Mambu mama tuvovela o unu kiaki, i dina vo, Papa Tunga utusasila e ngikakani a Kongo. Weyi, vo lenda kutusasila, o mpasi o wantu batoma zaya nki i nsasa a nkutakani a yeto a Kongo. Vovo kwa nge wina. Eva nge ndenda yantikila mu vova vo, vava tuwanga vo, ngikakani ya Kongo, evo ngikani a kinkulu kia Kongo, vava Nzambi twakalanga, e nza ka yakala kume, kansi tu ya Nzambi kakikadila, bosi kavanga zulu ye nza. Meme mwanda twakadila. E vava kavenge nza, muna atu antete kakatula muna ntoto, una kafule mwanda, i ngeye ye mono Nkongo. Vava tadi mosi tuyantikila vena ndele. Ina vo ndele divovilwanga vo, fulu kaka diatanga nzenza ko, a Kongo kaka diatanga. Kava diatanga mpe ako mavangu mambi ko. Ankwa mavangu mambote kaka. Ena kala ye nsadilu zambi, bonso mpandu, bonso kindoki. Ena wenda kuna vididi mvimba kumoneka ko. E ndele yayi imonekene muna zunga tatu, zunga kia Zombo, zunga kia Ndamba, ye zunga kia Mbwenga. E yape zunga ena ye mbanza zau, Kwilu, ye mavata mau, Kwilu Mfuta, Kikama Ntambu, Tsoso, ye kuna yana Mbwengazi, vo Mbwenga. E vena kati-kati vavena lwa lumbu lwa ndele. Vava, e wantu katunganga zinzo ko. E wantu atete, mfumu Mandala, ye kaka nkumba ngudi, Eva. E nkumba ngudi, Eva, Eva kakumba muntu ko. Songela, songela, vava e Nzambi kavenge muntu, yandi vo, e nge wa nge kase, mwene e kiwai kia mfumu Mandala, yandi vo, nkwenu mfwene. I mbaka kabake e lubanzi lwa tata Mandala, ndevula nkulu Mandala, veni nki e nkumbu vo, e nge ikala nkumba ngudi. Wau wayendanga muna veta, kadi salu kia veta zingilanga, ele tungi vata dia ntete, dibokilwanga vo Mbanza a Kongo. E ma mambu mu toma lambula, se makala masonama, matangwa mu ndinga za mpila mpila. Ne tulolo kibeni kadi vo, e bikovola diaka mu tatamina kadi binanga. E diadi i tuku dia muntu, awo mpangi zeto kuna nsi za Mputu. E kio zunga nana vene nge nkumbu, Eden. Kuna nsi zau ka kina wo ko, ka kwau ko mpe kwatuka e muntu atete. Mpe yeto atu atete, ku zulu twakala muna mwanda. Tufudila muna ntoto a ndele. No wamonanga ke, atu mu ma, mu ke watuka. Wo se ka twazeye ko, keti keo za ku Mputu keti kwe. Neto mvimba, muna ntoto Nzambi mu katubaka. Ale fudila e mpepe, e mbuta zeto, avangamene, i kaka Mandela. Mandala. Mandala, kuna yanda vo Mandela. Sa vo i zunga kiaki nzo ya ilumonanga. E ya nzo, e UNESCO mu kabaka e fwani fwani kia wantu ateta vete va nza. Vo ndendele toma semba lukambi, ena vo kitomene vo lwaka ko, lukembe diaka. Ingeta mama Samba, ndakwa aku. Ingeta, ingeta, tutondele kikilu muna toma kutusasila, mama Tadidi, kinkulu kieto, mama Tadidi, yeto a Kongo. Wau, kwa yeto a Kongo, vo tuvovele vo una tumwenene vo kinkulu kia Kongo kia ku Ngola. Wau, vo tuvovele kaka vo kinkulu kia Kongo kia yeto ku Ngola. Bakongo bana bena vo ku Congo RDC, ku Congo Brazzaville, ku Gabão. O yau diaka, ku Kongo dieto kwandi kaka dia ku Ngola ku batuka vo weye, olenda osasila e nkangu uta kutulanda. A Kongo, konso kuna muntu unanga ye nkumbu a Nkongo. Tuka ku zo tsi tenge, kansi kwa tula de yo tsi yikwanga vo República Centro-Africana, a Kongo. Kuna Zambia, a Kongo. Kuna Guiné Equatorial, a Kongo. Kuna Douala, evo Douala, Cameroons, a Kongo. Mu wazunga kia nsala, eyikanga wa kweno vo África Sahariana, zunga kia nsala. A Kongo, tunanga lutila tsi 28. Konda kwa tanga te muna nza. Minkangu miawonso mina mu nza, akulu wau muna Kongo mwatuka. Ye vata dia ntete dia mwangane muna e yani ndele, lumbu, kiana, mfinda, nate wau, kina tukala vo e lala tulala zilenda monika, tulenda ko lwaka, i kwenda tala. E vata diati kina vaika muna Kongo, ezi muna nzanza wa Mbanza Kongo. Kansi tu, Nzambi wafididingi, kayendelingi muna luzolo lwau ko. E Nkongo vwidi ngikani za ngwizani ye Nzambi, vava mavangu ma upumbuluka ma kiluakila ko, zatoma fietakana beni. Kasunguna, e antu pe ateta kangala mu nza. Avanga e nlungu, mio miayenda, atu ayendanga kuna nsi ya Vinda, evo ya bokila wan India, ye kuna nsi ya Amani kwa, evo Amerika, ana wonso na twateta yenda muna, kandi o mbuta muntu ikwangwa Christophe Colombo, ka Kongo avita ko. Tete africano ankaka landa, bonso atu ena, awaki kwango vo wantu, evo bantu, kansi tu, ka Kongo ko, kadi kavovanga Kikongo ko. Mu diambu kati kwa Nkongo, e Nkongo vwidi sinsu yole. Muna Nkongo, nkumbu a nkoko. E ndio nzadi a Mwanza. Evo, bosi muna Nkongo, nsi ya ntoto. Muna Nkongo, ndinga ye nkumbu ya wantu. Kansi tu makanda, tu mamengi tunanga. Do, o wena amonikene kuna yandi tuka mu zunga yetu ya tsi Angola. Nanga akwene kuna ni ku Wambu, kuna ni ku me kwandu ku Bangu, nsi zawonso ni zozo, na tenkutu kuna Afrika ya Yanda, ye kuna ndambu za Tanganyika, yevo Afrika de l'Est, Tanzania, tina nsi zawonso, no? Akulu awa wonso mu Kongo avaika. Avena muntu ayenda ku nsi ya nkaka ko na kavaika mu Kongo ko. Mena tusonika, se twatula ye manaka. Muna tezo a kimvula antu amwangana muna nza, akatuka muna zunga yo yakala. Ye e Mbanza Kongo, e mbuta muntu ayenda dio solele dio vata, kumbi tuvilakene fioti, e wo Mongo, yandi wakala Nkongo, watuka kuna Ndimba wa zunga bokilanga kia Madimba. Bosi atombukanga, ele mone wo Mongo, e Nzambi wakembe vava lutunga e vata dia ntete. I dina dibokilwanga vo Mbanza Kongo, i tuku dia tusansu, i tuku dia wutuka ye leloka, i ngiendelo za muntu, ye mwangana kwa muntu muna nza. Mbanza Kongo, vata dia ntete dia tungame va nza. E pe yandi Mbanza Kongo ya toma tala, e Nzambi kazietisa yo nto 12. Konso nto 12, konso nto yakala ye nsasa ya bundu. Mabundu mo tukwanga masambila Nzambi, mawutuka muna Mbanza Kongo, e mo masina. Mabundu 12, nto 12, makanda 12 ma wantu. Ena tutadidi muna nkanda minanga vo miakulu, o wena baka kwa kasakane wau, mu sonika mienanga, ye vova kutu vo, e kati kwa awo wana bokilwanga vo ana Isayele, i makanda 12 ma Kongo matukidi, kadi Nzambi wavova vo, izolele, isolele. E wau wakwambakidile mambu akina vo mwivi nkwa ngolo, ada wasonekene Israel. E mama, edo kiaki nkulu yetu, nano, ena tutatamana kia ulunda, katusonekene kio, katuvovele kio ko. Kansi muna vovela ki diatete tuta vava, Nkongo kakivisa. Kavandila vo na vwandu kiani. Wavovelenge ambuta vo konso muntu kavwandila muna mataku mandi. Nge tete Nkongo. Bosi osadisa mio nkangu mia nza. Savo e kiaki i sina, katulendi fwa ye ndinga Kikongo ko. Kansi bika twasisa yo bonso fwa kwa tekilo ye ana, ye tumvulu, ye tukaki-kaki. Ingeta, tutondele kikilu muna mvutu zaku, Papa Tunga. Tuta toma yangalala muna moko kiaki, moko kia mfunu kikilu kina, na zaya lusansu lweto lwa yeto Akongo. Kadi yeto Akongo tufwete zibula kikilu meso, mpasi vo twanwanina e kinkulu kieto, twanwanina mambu matadidi ma yeto Akongo. Tutondele kikilu muna toma kutusasila. E kiuvu kiankaka kina vo, weyi yeto Akongo tufwete vanga mpasi vo twavutula kikilu e kinkulu kieto va fulu? Kadi vo tutomene tala, una ovovele vo yeno ambuta, tufwete kutusasila o mambu mana luzayidi ma yeto Akongo, mpasi vo kadi o unu kiaki vo yeno ke luna diaka ko, yeto mpe twabaka, twabaka o mambu mamana yeno lutulongele, mpasi vo yeto mpe twavana kwa wana, i una kaka tukala kwendela. Wau, o yeto Akongo, i diambu monanga vo, o yeto Akongo ke tutoma nwaninanga kinkulu kieto. E ndinga eto ke tutoma yo tulanga vana fulu ko, mpasi vo ke ifwe ko. Weyi tufwete vanga mpasi vo muna nwanina e kinkulu kieto kia yeto Akongo? Mvovo kwa nge wina, papa. Vava yamokinanga ye mbuta za wantu bonso aki mbuta muntu Pedro Vida, tata Sediangani Mbimbi, aki mbuta muntu alongi, aki tata Pedro Manuel Timóteo, aki tata José Kumenga, aki tata Mavwila Makama Ntambo, aki tata Ndo Nicolau Masaki, edi diambu avovanga. E va nza kavena ndinga za, ka bazaya ndinga yankaka ko, e mwana vo utukidi muna vumu kia ngudi, ki ndinga ya ntete akazilanga, yadidilanga, i Kikongo. E mwana mpe, e vo se kayantika vwanda, e yavula, ayantikilanga kuna ta, ta, ta. E tata inanga muna Kikongo. E wau ye Tunga, e diambu dia ntete tuvave zaya, meyi menanga ma nkobo. Tunanga mau yeto Akongo, e nkangu miankaka mia nza, nanga mau ko, kansi tumo matuka muna ngeye Nkongo, mana ta mayenda soba ziani. E diadi di vita. Ye sasa diaka yazaya vo, e wantu kamoningi ko, ndenda kubakila nona yole. E vava una mona Francisco Alberto. Me kizeye ko Francisco wa ntete nani kakala. Mwivi, ndoki, Alberto wa ntete nani kakala. Kansi Tunga nzeye vo, e tunga i vanga, e tunga i ludika, e tunga i vatumuna, e tunga mutukanga e zola, ye konso diambu ditungwanga. Konso nkumbu a Nkongo ivwidi sasa. Ina tala nkumbu bonso Masamba. E Masamba. E Masamba. Ina toma tala muna Masamba. Ki mambu ma ntalu mena mo? Ki diambu ditasisa dia ntalu? E ntete vo kunanga ye nkasuwa, vo kunanga ye lau ko, kunanga ye moyo wa samba kwa Nzambi ko, ye sambanga ntangu zazonsono, se wakala va nza, bonso e lunga ye vo mpepe uzunganga. E Masamba izingila muna sambu. Ina zingila muna sambu, si wakala ye ngwizani ya mbote ye Nzambi, si wakala ye ngwizani ya mbote ya kwenda muna vata, avo zeye samba. Ina muna tala, watatala muna nkumbu a Mpanzu. E Mpanzu, e Nzambi muna kanda dia kulu a Kongo, i umosi Nzambi kavana e umbangu, o e mbangu zawonso atunga nzo zi monika za masivi muna Ngipiti, mambu ma mpila mpila avanga ye nlungu mia saukila nsi zankaka, e na wenda do wayuvula kete, enanga muna kanda dia kinlungu, donc, i aki Mpanzu o. Donc, ena we Nsaku, i mfumu a ntoto. Nana mindela nsonika kuna mwenene visi ya ntete vo, sapie, sapie. Ka sapie, sapie ko, Nsaku a Nsaku. Donc, ena wau vo Nzinga, wazinga e Kongo ye mbamba, e ndioyo ivewe e lendo kia yala, ye tuma mabundu. E nkumbu kibeni muna kati kwa nkumbu muna, e tuku, ye luwutuku ye lelo ku lwa Nkongo. E mena masidi ntete malandanga, e wau e matoko ye ndumba ye wana, kasunguna kumena ta kutukila muna nsi za nkaka. E mama kazeye mo ko, o yeto, yeto tufweti lomba. Wavonga nge Nkongo, muntu wakele muna mwanda, e Nzambi kulumuna va nza fudidi, ntoto fudidi, yeto tufweti vutuka diaka, twalonga ko wana, muna ndinga ntete adidila, yo tudilanga, evo yo tugiavulilanga. Ye e nzo a malongi matete ma ndinga ya muntu, i yeno kia ngudi. Kwa konso muntu wayene e mayene ma ngudi a Nkongo, e ndinga Kikongo kalenda yo vova. E ndinga Kikongo kalenda yo vova. Kwa mulongo ka yo enanga muna nsi za nkaka. Mono kuti alombele kala kwa nkwa nsi mosi wa Amerika wandombele, ke tulenda kututambula mu Ngola, bonso. Mavimpi maku, ngwa nkazi Ndoandele da Silva, mavimpi, tutondele. Ewe, tulenda tatamena? Ndolo kwaku. Ingeta. Nsi Amerika venge ndomba. Keti tulenda kulufidisa longi a nsi Amerika, eza lulonge Kikongo. Mama Ngwa Masamba. Wa yeno a Kimandona lusidi vo: twatoni nzenza eza tulonge e Kiamerika, kadi e Kikongo, mulongo wa kinangwa muna nsi za nkaka, muna nzo za nkanda za tunda, muna kamba ya malongi abokilanga vo universidade. Mulongo kenanga e Kikongo. Wa muntu katuka kuna nsi ya Nandalanda, eza kalonge ana yeto Kikongo. Kadi kala da tuni ko. Ambuta Sate lolo ka kuna yena. Kadi yeto a Kongo, kia malu kala kifwanga. Allô? Allô? Hai, mama. Allô? Ngwa Masamba, mukungu ngina. Mavimpi maku nsang'ame Maria Masamba, mavimpi me kuna kwa nkuluntu ntunga. Tutondele, mavimpi maku mpe ngwa nkazi. O yeto mpe tukaisi. Aku ngwa mbe? Vingila tifioti, vingila. Vova kwaku, vova kwaku. Ingeta, nsang'ame. Allô? Allô, vova, ngina kuwa. Ingeta, ngina kugwa, vova kwaku. Mavimpi maku, mavimpi me kuna kwa nkuluntu tunga. Kiuvu, kina kia, tutondele, kia ki. Muna vova, muna kundanda mbe. Tuna, ingeta, kulana muna wetu awonsono. Ingeta, muna vova e ziku, kiese kia ingi ngina kia muna kwa nkuluntu una keta vovela, muna disongele kuvo muna lusansu lweto. E tima dia mansi dio akutunanga yakala va fulu vana ndambu aku mpati yatoma kala kikilu, yatoma baka kikilu lusansu lwa luna kikilu lwa yeto a Kongo kilu mu kiese ngina kiau. Kansi wau, e mambu mena vo, kuvo yeto a Kongo, e mambu mayingi maiza vilulwa kwa mindele. Kadi tusidi wau, twavila fioti twina. Oyeto kutunanga, tulesa kala kuvo e findambu a Kikongo tuna fiau kansi. Tandu kiaki, ndonga ya wana kikilu bena a Kongo beta vilakana e Kikongo yo lusansu lweto. Kansi muna landa nkuluntu ngita kwa mina muna vo, lusansu kikilu tomene luza kikilu yeto a Kongo. Wau, e kiuvu kiame kia ntete kiau kadi. Wa mama onso ta vova aweyi kadi, oyeto mindele bivanga ko, oyeto kutusoneka kansi muna landa muna lusansu lota, ta kutu peso wau mu kiaki. Tuna vova ko mambu masikila kikilu ma yeto a Kongo, tuna sakala ko, onko waka wilu kikilu vo, o lusansu lwandi, fwete kala ko, kuna kikilu yo kimuntu, kikilu muna nkati kaya. Wa nkuluntu, aweyi mambu mawonso masonama kala muna nkanda vo muna vova kwani mpila yayi kadi? Muna vova kikilu, mu kiese kilungina kansi nanga vutu yuvudi mpe dia ko nkanda mpasi twatanganga mu diaka, nanga malesa kala kuvo masidi muna ntu mpe tutavana mpe kwa wana e ngianangana. Kadi oyeto ko nga tusidu wa mambu mayingi mundele kayiza vilula. Muna vova kavo e nkumbu ya Zaire. E Zaire, e nkumbu yoyo yasalaka Zaire, kansi muna landa ziku nanga nkunu soze e nkumbu ya Zaire ako yatuka. I kiuvu kiame nkele kia ntonde. Ingeta, tutonde kikilu, mbuta André. Tata Tunga, se kavutula e kiuvu kiaku. Utulanda mwa musinga eto, o Tata Tunga, se kavutula e kiuvu kiaku. Mvovo kwa nge wina, Tata Tunga. E diambu imvovelenge kala musake, oyeto Nkongo Nzambi watubakila e tezo mu mambu matatu. E Nkongo ndinga, e Kongo nsi, e Nkongo muntu. E Nkongo, e Kongo nzadi, e Kongo nsi. Kansi, au, lo lusansu lawonso la kutuka mangala savo, nani, e mbuta muntu na mbwa, Diego Cão. Ena kayiza, yuvu dikete ndionza dikumani, mena mawonso ma luvunu. Oya wantu nginda ayiza zau, za mona, evo solola, kanda dia wantu dia vila kuna nsi ya Kana. Bokilwa mu mpila unu vo Israel. Vava bule nzo a Nzambi ya Jerusalem, muna mvu 70 ya tandu kieto, muna ni mangutukilwa Yesu. Wadi ni kanda vila, kazaya ndambu dayenda ko. I mvava kwiza vavi, amwene dio kanda, alweki kuva mwene yuvu de atu atele vo, yayi e ndio nzadi Kongo, awa mwene e mbuta muntu na mbwa, evo Diego Cão. Mwene vo, ah, e awantu twa mwene. E ndio nkoko, i nzadi a Kongo. Nzadi a Kongo. Meme kutu ndio mbuta wavaikidi kuna simu, wavene kumba Zaire. E yani dia ndio mbuta diaga do, kakala kipumbulu. Kadi, e mbuta za Kongo akikadila. Muna ine tsika ya didingi. E yetu katufweni nkumbu Zaire ko, nkumbu Zaire ko, ne yeto nzadi. E nzadi, kutu nzadi ya mwanza. E ntoto wawonsono kavangi Nzambi, e ndio i nzadi watete wavitidi. Muna mwayendelanga mbuta zeto, vava yenda tunga, Ngipiti, Tumpa, yevo ka Tumpa, tia vokilanga unu vo, Etiópia, e ndio nzadi yayela tombo dingi, nzadi ya mwanza, ka Zaire ko. E mena mawonso ne putulu nkandi, kakala nsoki, mama mosi ma nsoki, mena kamwene ngo vena tunamika mo. Awantu kwa yele vo si twamwesa mpasi. Me watwavisa o. E diantete mona dina mvovela kala muna nkumbu ya ngwa Masamba. Ena tutatamene samba, kadi kiwidi kanda dia Asingola ko, vava yeto akala muna vita. Muna mvwa 1961. Kanda dia wantu asambilanga mpasi vo Nzambi katuvana e kieto ya bake kimpwanza, inge Nkongo kaka. E mo makanda mawonso luzeye kikwatanga nkumbu ko. Kazaya o nkutu ko ka yeto, putulu nkandi tanwene yantu a bake kimpwanza. E kio tanwene ni ka kia ntete ko. E mu mpate twalombele kimpwanza, yevo muna mvwa 1921, i mbuta muntu nani Kimbangu, Simoni Kimbangu. Ye mpe yani bika watete kaude, aki kazi, aki mbuta muntu, Tulanta Mbuta, yevo Tulanta Mbuta, aki mbuta muntu, Nanza wa Mbakala, Mbiana Ngunga, anwana yo muna mvwa 1911 na te 18. E mama kimpwanza nge kaka zemo, kansi na te ye wau, nga e yo na, e dio bonso yetu tanami kwa zindu dia nzima. Ndonga zakaka vwa zairense, zairense atuvangila pasi. Kinga utumbi kwa au zinanga. E dina mbo twavutuka diaka samba. Twavutuka dia samba una unangi ku Mongwa Masamba. E Nzambi wakakutuwa. Awe tuvwanisile lusansu lweto. Awe tuvwanisile kinkulu kieto. Awe tuvwanisile e ngiendelo zeto. Kadi zau iza tunga e nza, e zulu, iza tunga e nza, vava Nzambi katudi muna nitu ya kimwanda. Kansi kazani katuna ye diambu kumuna kutuka kweto lelo ka kunanga ikumba zaye nau. Dosa vo se zindu kwani atukusa zindu dia nzima. Ingeta, tutondele kikilu, tutondele muna vana e mvutu, nanga mbuta Ndwandele konso vana kena olende e mvutu zani, nanga obakidi otomene yangalala mpe muna mvutu mvene. I dina vo tuna kaka vava mwa mu moko kieto ko, ngikakani a Kongo ya, ngikakani a kinkulu kia Kongo o Kongola. Mambu tuta vovela vava, i dina vo, una uvovelenge vo, yeto a Kongo, tusongesenanga e kinkulu kieto mu mambu matatu, vena nkumbu, ntoto, ye diambu dimosi diaka kutu vovelenge, kansi mvidi dio wau. Kansi wau o kikilu, wau nkumbu, yeto a Kongo, muna nkumbu kwani kaka kwa zibudi kwa kunwa ko, kansi muna nkumbu, nkumbu, ntoto ye ndinga, wau wo. Kansi kwa zibudi kwa kukutu nwa ko, muna nkumbu kwani kaka, vo ba, muntu kwani kaka obakidi e buku diaku, oyantikidi kala otangaka mwene Maria Masamba, obakisi kwani kala vo ndioyo mwana Nkongo. Wau kwa yeto a Kongo, kwa yeto ngudi za unu ye mase ma unu, katuzolele diaka vana wana nkumbu za yeto a Kongo. E nkumbu zozo nkumbu za mbi. E nkumbu za mbote ko, ke zina za mbote ko, e nkumbu za kindoki zozo. Wau, nkia longi ofwete kutuvana, yo vana, yo. E diambu tuvova vo. Konso tala, alô? Muntu. Ya, alô? Alô? Ya, alô. Kiambote kino, ingeta, tuna kumva. Mbuta Tunga, ovo nkulu Ntunga, yo Nengwa Masamba. Ingeta, tutondo. Ono, tutondele, kisidi e kivu ko ekuma Mbuta Tunga, o mambu kena vovanga mu nzila kikilu kena. Kansi koma kaka nzole kwiza kudikoma o mu moko. E diambu kaka yadi kwiza budila ovo gwandile nsonso, dina vo dia ndinga eto ekuma o yeto nkangu a Kongo tuna vidilanga. Kizeye ko ovo ina toma gwakakana. Ingeta, tuta toma gwaka. Diambu o yeto vana tuna vidilanga ndinga eto. Fwete vovanga ndinga eto, twayambula e ndinga za kinzenza, ekuma o yeto twa Kongo, ndinga eto Kikongo. Edi dia nzole diaka Mbuta Tunga mpe vovele dio kala nkumbu zeto. Nesi una Mbuta Tunga kavovele vo o Francisco a ntete ka nzeye ko, o Alberto mpe dia ntete ka nzeye ko, kansi Tunga tuzeye dina disongele. Tufwete baka e fu kia vana o mwana kwe nkumbu ya diambu dino zaidi e nsasa weyi disongele. Ya nzolele mpe diaka kwiza sasila o nkangu a Kongo, diambu diambote mpe diaka Mbuta Tunga kavovele, dia Mpanzu yo Nzinga yo Nsaku, e diadi diambu diadi tuvovelanga vo makuku matatu malamba e Kongo. Ni, izi ilomba mpe kwa kweto vo tuvange ngolo, twasadila o nkangu twa Kongo. E diambu dia ndinga ye nkumbu zeto ke tulendi dio yambula. Kuma e diadi didisa dinwani twanga. Ekuma yeto twavila. Vo tuvidisa kaka e ndinga eto, tuvidisa e nkumbu zeto, yeto mpe nkangu tuvidi. Ntonde. Ingeta, tutondele kikilu mbuta mayingi muna kwiza koma diaka e diambu vana ntandu a mambu mama tuta mokena kaka vava, diambote kikilu, tutondele. Muna mpova zaku, i una kadi nkele vovanga vo kwa Papa Tunga. Nkia longi fwete vana kwa yeto ngudi za unu kiaki, yo mase ma unu kiaki, tuzolele kaka vana wana nkumbu za mindele? E diambu dia ntete, uzodiko. Alo? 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 E diambu dia ntete difwene kwa muntu. Papa Tunga, vingila ntete ya, twamokena ntete o muntu uta bokela. Alo? Alo? Ingeta, tuta kugwa. Nsinga ke una kikilu wambote ko, mpangi uta kutubokela. Bokela diaka mpasi vo twatoma mokena yaku, e nsinga uzengele. Vovo kwa nge wina Papa Tunga. Diambu dilutidi, kuna kwa konso muntu, unanga ye ana, konso Nkongo, unanga ye ana, ye vo muna nzo ka lwakala lwawele vo lwatatu. Kana nkutu e nkazaku nzenza, ye vo ye ana nzenza zazinga au. Nda kambingi. Alo? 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 Ingeta. Alo, tuta kugwa. Kiambote kiaku. Kiambote kieno eno awonso, ngiangalele. Mama Maria Nkenge otuka kumbana e numéro yoyo. Ngina nukulanda muna programme kansi bosi kaka yatule e numéro eno mu téléphone ya. Me nkumbu ame mono, Ntimu Nsende. I mwisi Mbanza Kongo, ngiangalele muna landa o wa salu nuta sala. Ingeta. Okuswisa ngina, okuswisa ngina. Ingeta. Wau, vo lumene programa singa kumbokela, parce que mono mpe e centro yajiwidi kuna Mbanza Kongo, mu diambu dia longoka yo soneka e gramática ya Kikongo. Kachele kiso ke miamene ko. Eyi, ka twamene ko, twakinu ntete ye ntangwa, kansi se tukwenda kweto ku mfokolelo. Oui, kansi ole natule nani, video ya numone. Kalunga. Muna programme. Vo zolele mokena yeto, vo tumene, bokela diaka mu nsinga obokele mpasi vo twatoma kubika e lumbu, wiza wamokena yo mono. Ke diambu. Ingeta vo, ingeta vo tufokwele, utubokela. Kezo dia kwa minute no, isidi. Wola imosi tumokenanga. Ke diambu ko. Sia bokela. Sia bokela. Ingeta, ovava vo tumene kaka, nanga 20 ma minutu masala, vo tumanisi utubokela kaka. Ke diambu ko, sia nubokela. Ingeta, tufiaukidi kiki. Ingeta. Ingeta tata Tunga, mvovo kwa nge diaka wina. Ususu mune zaivu. Ki diambu tukele mokenanga, kuma kia tukele vovela mambu matadidi vo e nkumbu zeto, ngudi za unu, yo mase ma unu. Ke bezolanga diaka vana wana nkumbu zeto za yeto Akongo ko. Za kuma kaka zawonso, ngiantikila te kuna mfokolelo, nkumbu za mindele kutu kaka. Bon, ambuta zeto muna lusansu atusila, diambu dimosi yatukamba vo, e konda kwa kizaya, e lufwa lwa ntete. E diambu diankaka, ku kizeye ko lufwa lwa ntete, e dilenda dia kuna nima vo, nkwa e ndioka kizeye ko, ka nswaswani ko ye nkwa yindu ye nkwa Konga. E nkwa Konga kalenda kizaya vo kina ye mvwatu ko. Kansi vo nkwa yindu ka kizayanga ko, e kia kisidi va fulu tunanga yeto Akongo. Mu diodio ka dia lusadisu ko kwa Nkongo mu konda zaya kana nkumbu ya vata diaku, mavata menanga mau muna ndambu ya vata diaku, nkumbu ya kanda diaku, kise kiaku, kinkayi kiaku, zaya kana nkutu akuluntu tatu kaka muna Kongo. Makanda 12, mana Nzambi kavanga mavita va nza, mwatuka makanda mawonsono. Ka dia lusadisu ko. Ena ka luzeye ko, lutusoneke ndinga yeto kuna masonekeno ma ngikani a kikulu kia Kongo. Tuna ye nkanda misisidi mbuta zozo, na aki tata Emmanuel Kunzeka, aki tata Ndombele Tadi, aki tata José Kumenda, ndongo ya aki tata, Manuel da Costa, sonekene ngana, ye nona, mambu mamengi masonamene, ka twa niemene tuko kadi ku konda kwa ndenda. Kansi utu e lusansu tuna lwau. Ka mbote ko mu zinganga wa konda zaya mambu matatu ema. Kwa konso muntu kamanga mu kwa ana, ye wantu ena mamuna nzo. Nki vata watukila, nki ndinga luvovanga, nki ndambu ya ntoto yina Nzambi kasesa kwa kulu aku. Vata, ndinga, ye ntoto. E yayi ina ikondolo kwa nge muntu, kitukidi kwaku se muntu kaka. Sabu e diadi ana ka tuzolele ko, diena sila e ngolo, evo e zunga kieto kia Afrika baka kio. Kadi mavata meto nkutu ka tuzeye mo ko. Diena mu vondila muna nsoki wawonsono. Yedi diankaka ngina sisa vo, ndinga bonso Kingala, Swahili, ye ndinga zankaka-nkaka, zibokilwanga ma créole. Bonso Kikongo kia mono kituba. Donc, e ndinga ya vita va nza, e Nzambi kavangele muntu, i Kikongo. Bosi tutula e ndinga za makanda mankaka, zina vaika za muna ndele. E dia diambu, nwana tufwete dio nwanina. Nwana tufwete dio nwanina, kansi nge muntu fwete yantika kadi nge tuzeye nsasa. Ena vilakana, dituni nanga ye telo ya ntalu, utubokidi. Se twakudikila mina ka tulendi vova mu fintangu ntangu ko. E mama ko konso muntu wana tata kazaka fwete mo zaya. E kansi twana, atumulilanga muna tata. Kadi si, e sikola, e vo nzo a nkanda ya konso ndinga, mayena ngudi. Kwa konso ndinga wa yima mayena ma ngudi a Nkongo, e Kikongo ka muna kio mpasi ko. Mu vova kio. Mbuta za wantu bonso aki tata Ki-Zerbo, aki tata Kaka Diop, aki tata Georges Balandier, aki mbuta muntu Jan Vansina, aki mbuta muntu Raphaël, aki mbuta muntu Aenge. Asoneka mu kuma kia Akongo. Kansi utu, e moze inge unanga kuna nto. Kuna nto ya nani, bonso wavwele kwandi UNESCO vo, e zunga kia Afrika nani kia nsala yanda, muna Mbanza Kongo, i lufulu, i vo, e vo i nkata lusansu lwa nza. Ka luvunu ko. Ka luvunu ko. E mama, ena ka tutanini mo ko. E au masonekanga bonso aki tata Elikia M'Bokolo, Ki-Zerbo, Georges Balandier, aingi, aingi kaka. Yaki tata Théophile Obenga. Au alongokele muna minkanda miasonika diaka mpangi ko e mindele. Kansi mo mena kuna vata diaku, makunto. Bonso ma mena vovi ya lumbu, mbuta muntu kala lutuna. Nanga kalenda kala nsi, zunga kia nani kia, koko Kongo dia, ka Kongo dia Kati teme kuna Kongo dia nani, dia Luba. Ena ntangu ya mambuta vavo, e lusansu, ye vo nganga za zayi, enanga muna mavata meto, kafwana neke kumbuta muntu, Albert Einstein. Ye mama to sansu la leke, mono leke melo ntengeye. Ena tutomene mu tala, e yanza. E wakina vo, e yambu tadi atuvitela, vovadi diambu dimosi ko, ena vila vutuka vena mpambu. E mpambu Mbanza Kongo. E nto, yani lufulu lwa nza lwawonsono lwa nsala ndimba. E mava madimba, e madimba ma kuna simu RDC nduku, e madimba yeto tuna mau. E madimba, ngeye mono tuvwidi mo. E ndimba, dimba, Kongo na kuna dimba ko, kuvonda ko. E ndimba muntu ukange mbongo ya mbote. E ndimba kulendi tomboka mongo ko, même kutu mbizi zo zina vo za mfunu, mpakasa, nzamba, mu ndimba ntete toma delanga, bosi kwenda tomboka. Lusansu lwawonso lwa nza kwa ngeye kwa mono lunanga. E wa mamambu, katutoma mo longanga ivisikisa ko ana ko. Yambula ana mu azaya ka yuvula mu konsi kavama. E ngweto, sikamene, lukolele, awe mavimpi. E nsangu luwidi. E vata dinanga mavimpi. E ya lumbu we kaka. E kuna sita tuke we. Muna zunga ya nkaka. Kadi kavena muntu kolenda vova bonso tuwanga. Ankaka tuvova, monoko ndimba yigigila ko. Ankaka muna ndinga ya putulu nkanso, kansi ko ndimba. Ena lwa kuni mavata mena kuna, Warne, Menga, Mavinga, Kahama, do, au mpe na Kongo kwau. Ena wenda una manengo so mone nkoko sauka kusi, kunsi. Donc, ena sauka kaka nkoko vilani. Mwa nkazi aola mfumu Ne Kongo, wa ntinu ntete a Kongo avaikidi mo, ayenda vava ntoto miau, kadi katatamina kala ka vena ngudi a nkazi ko. E sinsu ayenda kiau, wa ntete na kalota, e Kongolo nwini muna, anzadi muna nkoko, keti Tshikapa, keti kinkoko, yani vo, munu wambwene Kongolo, ndweke. Ina gikilwanga vo dio lunda. Ntoto angani, e mfumu awau, Kongolo. Diwilanga Kongolo. Wanta katamana diaka, na katamona diaka ntoto ko, se nzadi kake wa nani, mbuka lunga, ayani mpe monoko wakine zulu dibwidi, ndweke. Dituwilanga vo, Bazulu. I ma sul-africano. Sabu mawonsono, e tukwa, e yan, e to tusansu twawonso tuwanga tusonekena. E mankaka, aludi yawonsono kwa mbuta zeto atukamba. Konso izolele tanga lusansu lwasoneka diaka mbuta mosi nanga nsi Allemagne, Leo Frobenius. Se kamona vo, e mambu mazeyi a Kongo, ye lusansu luna kalanga lwau, ngalemi e akwena tuvane ntangu. E talonga, e tsinga mpila nkaka ina. Me a mu kingolo abakila mo, yo wantu akele ngangu nete ne mvovele kala nata mu zunga ya mpila mpila. E tsi di ka inanga mavimpi ko. E wavi kia tavava vutuka diaka ko yeto. Nanga vo kwa yeno lunanga mu tsi zozo lwa widi kala vo e mbuta muntu Macron wavovele diambu dimosi ko. Au kasidi diaka ye lendo kia yala ko. Kina baka muna 1884, vava vangi kutakani ya Berlin. Kasidi diaka ko. Wata mingi nzambi enanga zau. Atumani sa ita wonso twa fwa, bonso aweza wane ntoto a katu. Kansi na tutu vutuka muna kinkulu kieto. E diadi Nzambi kakuavana lutangu ko. Tukutulonga kuma samba. Muna ndiona nkete masamba, tutatamine samba. E Nzambi e yeto, directement katuanga. E Nzambi ze kutua. E kipwanza kia Ngola twalonga to, kibakamene. Kanele vo kiatekama. Ena tulomba diaka, sikila kwandi kisikila. Ingeta, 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 tufiaukidi kikilu, tutondele muna mpova zaku, muna mawonsono ovovele vava kikilu ngiangalele. Mayingi kikilu ndongokele mu lumbu kia unu, mayingi mpe kia zaidingi mo ko. Unu kiaki ndongokele mo, mvutuidi kikilu e funda dia matondo, e ntangu eto ifokokele kwandi, yavana o mvovo a nsuka, mpasi vo twafokola e moko kieto, yavana e mbote kwa wantu batulende, ye makanda maku, mpasi vo twafokola kweto e mvovo. Kwa nge wine tata Ntunga. Diambu dia nsuka tulenda vova, eto twakwa nsambu, kadi na tulweke mu ya lumbu. Kansi Nzambi se kaluta yangalala, yakulu eto ayenda, avo e ya ndinga, ka isadila kaka kwa yeto ko, kansi e ana ya tekelo, ye tumvulu, alenda yo vova, mpe twakuna e kimuntu kieto muna ntoto mieto mia sisa kulu. Se bidi kia mvu. Eto tulenda vo muna ndinga mindele vo milliards d'années. Mia mvu. E nge Nkongo se una ye ya ndinga. E za nkaka ndinga za mazono. Zina za kinkulu zavila ne latin. Zavwavila. E wau ngeye mono mu nkanu tunanga. Tondele kibeni. Ingeta, ingeta, tufiaukidi, mvutuidi kikilu funda dia matondo kwa ngeye Papa Ntunga. Utambudidi ukuza mokena yo mono mwana aku ye nkangu awonsono utulende. I dina vo tufiaukidi kikilu, mfiaukidi mpe kwayingi kwa tata Mpanzu wamvana e fulu kiaki mpasi vo ngiza mokenenanga mwamu ndinga ya Kikongo, ye ndonga awonsono ikutulandanga, mfiaukidi kwayingi, e Mfumu Nzambi kakala o kuntwala mama mawonsono tuvanganga ye tuvanga mwamu lumingu lwalu tuyantikidi. Vo Nzambi kutuvana diaka lendo, kutuvana diaka e ngolo, yo vimpi wanunga, bosi tukwiza diaka muna kia lumingu kita kwiza, twiza mokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Na ntoma zolanga o vovela vo kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. E Kikongo i ndinga ame, ndinga kikilu ntoma zolanga o vovela, imonekanga vo nga se idumbelele, kansi e Kikongo diata ntoma kio diatanga, e ndinga kikilu ntoma zolanga, ntoma mokenena. I dina vo yeno wana ndumba, wana matoko, ngudi ye mase, lulongoka e ndinga Kikongo, lulonganga mpe wana, o yeno luzaidi o vova, ke lumoningi nsoni ko, lutoma vovanga kikilu e ndinga eto a Kikongo, ndinga mbote, ndinga mazulu, i ndinga kikilu Nzambi kiongole, i ndinga Nzambi kavangile nza. Mono kiazayanga o ko, wa unu kikilu ntomene baka diaka kikilu e ngolo zatoma kuza sadila kikilu e salu mwamu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo tufokwele kweto, vo Nzambi zola o, bosi tukwiza diaka. Kansi o tata Ntunga, unu lumbu kia ntete, kamokene yo mono, kansi ke lumbu kia nsuka ko. Kwiza diaka kesinga kwiza, keza kutudika diaka madia mambote, unu kikilu ntomene dia, ntomene yukuta, madia ma mfunu kikilu ntomene dia mu lumbu kia unu, moko kia mbote kikilu kikele. I dina vo yoyo, bosi tukwiza diaka muna lumingu luta kwiza. Yoyo. E kieto kieto, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Isi budi matu, widi, ikonzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo dia